Imashinalla kanakupankichik tukuylla mashikuna, allikuman, allikuman kashpa alli kapankichikman. Kunanka kay Lajas llaktapi kanakupanchik. Ari, mashi Rosario Tupantinsa umama apak kapan, pay ña tawka mashikunata apashpa shamushka kapan. Comuneros, comuneras de Ashambuela del cantón Cotacachi, está llegando al santuario de las Lajas. Alli puncha, alli puncha. Ari, mashi Rosario. Apunchik Lajas mamapak wasi rikurikupan. Ari, Lajas llaktapi kawsakkuna kay shinami kapan, kay wayku ukupi kawsaykunata charishpa kapan. Así se ve la iglesia santuario de las Lajas. Kay Lajas hatun waykupi kanakupanchik. Sumak pacha rikuy kan, rumi ñan kay shina riyapan, nachu, maypilla apunchikpa mamapa wasi tiyan, chayman nishpaka. Caminemos, caminemos hacia el templo santuario de las Lajas. Gracias por la cabecilla Rosario Topantiza de la comunidad Ashambuela del cantón Cotacachi. Estamos por aquí en el santuario de las Lajas. Kay Lajas llaktapi kanakupanchik. Runa llaktakunapa kawsaymanta yanapakpi rimak Rafael Pérez Anrango kapani. Tras de TV por la vida de las comunidades, soy Rafael Pérez Anrango. Estamos en santuario de las Lajas. Katishpa, katishpa ripashun. Ari, chay chimpapi pakcha rikurikupan. Frente vemos la cascada del santuario de las Lajas. Ari, ña sumak pacha apunchik mamapa wasiman chayamushpa kapanchik. Ya llegamos al santuario de las Lajas. Esto queda en Colombia. Ari, kaytami uriyakushpa kana kapan. Por aquí es la bajada para llegar al santuario de las Lajas. Shinapacha sumaklla, sumakllami rikurishpa kapan. Kay apunchikpa wasika kay hatun wayku ukupimi kapan, nachu. Ari, shinapacha uku ukukaman uriyakushpami rina kapan, kay apunchikpa mamapa wasiman yaykunkapaka. Ari, rikushun, rikushun. Ari, shinapacha wayku rikuripan. Chay uku ukuta, uku ukuta yaku rikupacha. Ari, sumak pacha, kuyaylla, kuyaylla pakchaku rikuripan. Así vemos la cascada del santuario de las Lajas. Esto es en Colombia. Katishpa, katishpa ripashun, Lajas apunchik mamapak wasiman yaykushpa kapankapa. Shinami kapan maypilla purina, maypilla samarinkapa. Así es, donde que es descansar, donde que es y pasear, podemos decir, en el santuario de las Lajas. Chay shinami rikupanchik achka yaku uriyakukupan kay apunchik mamapa wasi chakata nishpaka. Así se está bajando el río por el santuario de las Lajas. Kunanka rikupashun, rikupashun imashinalla kapan kay sumak pacha hatun, hatun, hatun Apunchikpa wasi. ¿Qué le parece el santuario Virgen de las Lajas? Ari, chaypi ñukanchik ayllukuna, Rumiñahui Pérez, María Francisca Menacho, shinallata uchillakunapash. Shinami kapan, kay Lajas Apunchik mamapa pakcha ukuta sumak pacha yakuku rishpa kapan. Kunanka rikupashun, rikupashun imashinami Apunchik mama Lajaspa wasi rikurikupan. Así se ve el santuario de la Virgen de las Lajas. Sumak pacha, kuyaylla, kuyaylla rikurin, nachu? Kay hatun waykupi Lajas mamapa wasi kan, nachu? Así se ve templo de la Virgen de las Lajas. Kunanka pakchata rikunkapa rikrinchik. Vamos a ver la cascada. Caminemos, caminemos por este caminito. Sumak kuyaylla pacha kan. Qué maravilloso santuario de las Lajas. Igualmente, qué maravilla la cascada. Sumak pacha pakchaku rikurikupan, nachu, kayka kay Lajas llaktapi. Qué maravilla, el santuario de las Lajas. Sumak pacha, kuyaylla, kuyaylla kay Apunchik mamapak Lajas wasika rikurin, nachu? Ari, kunanka Apunchik mamapa wasiman yaykushpa kanakukripanchik. Vamos a entrar al templo santuario de las Lajas. Ari, chay shina sumak pacha Apunchik mamapak kay wasi ukuka kapan. Qué maravilla, la iglesia del santuario de las Lajas. Ahí está, mamá de Jesús. Ari, chaypi rikupanchik imashina chaypi tiyarishpa ankuta suchushpa shamuna. Ahí estamos viendo la tarabita. Tukuylla mashikukuna, kay shinami apamupashkanchik kikin mashikukunapi yuyashpa, ashtawankarin kay Lajas Apunchikpak mama imashina kapan, chaykunamanta kay riksinakunata apamupashkanchik. Yupaychanchik, yupaychanchik kikinkunata yanapak, Runa Llaktakunapak Kawsaymanta nishpaka, Rafael Pérez Anrango. Kutin shukta punchawkaman. Amigos, amigas, nos despedimos. Que pase muy bien. Tras de TV, por la vida de las comunidades, Rafael Pérez Anrango. Que pasen muy bien.